نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, хириял моцӀ буго, моцӀги хадуги, тӀабигӀатазда связанный, берцинаб хулукъат, берцинаб рукӀа-рахъиналда связанный, гьелъул хӀакъалъулъ ингаги хутӀбаби, гьелъас цебесеб хутӀбаги букӀана нилъер гӀадамазда сурарал цӀарал аби, тӀокӀцӀарал аби, гӀадамал разилъуларел, цинги гьеб жоялъул хӀарамлъиги, гьеб жоялъул бугеб мунагьги, исламалъан гьеб жоялъул, исламалъ кин гьеб жо нахъ чӀван бугеб, гьелъул баян гьабун букӀана нилъер. Къочон баччун нахъа. Ахирисеб хӀадис бугеб, диналъул вацал, виччан нилъеца. عن سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагасдаса бицараб хӀадис, ва аварагас абунила: إن من أربى الربا, рибаялъул бищун кӀудияб риба, ай гьедигӀан, бищун кӀудияб риба, гьедигӀан кӀудияб мунагьги бугеб. Щибха бугеб гьеб амру гьикъараб мехалъ, аварагас абунила: الاستطالة في عرض المسلم بغير حق. Жив жиндир мацӀ халалъи, ай жиндир мацӀ бечей, жиндир бусурман чиясул, ай бусурман диналъул вацасул букӀаниги, яцалъул букӀаниги, гьезул честада касацаги гьабун, гьезул честадаги хъатӀун, ай гьезул намусадаги хъатӀун. Ай гьелда щолеб къагӀида жиндир мацӀ халат бечей чиясул. Гьеб бугила арба риба. Рибаялъул мунагь гьелъ бицун букӀана, диналъул вацал, кинаб букӀулеб? Гьеб рибаялъулги жибги бищун тӀокӀаб, бищун тӀокӀаб мунагь. Гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? Гьелъул магӀна буго, гьелдасанги цӀикӀкӀараб жиндие къварилъиги щолеб, гьелдасаги кутакаб гӀазабги жинда байз бугеб гьеб рибаялдасаги. Гьеб жо гьабунани чияс. Бигъайри хӀакъин, хӀакъго гьечӀого бицун буган, диналъул вацал. Кингиха хӀакъго гьечӀого? Ай, чияс заслужитги гьабичӀого. Кида заслужит гьабул чияс? Кида бегьул чияс нахъалъ бицес, кӀалъаз чи? Бицун буган, диналъул вацал. Цебе зулму гьабула чияс жинди бугони, гьеб зулму митӀаз нахъ чӀваз кӀолев чияс аскӀоги вачӀун, гьав чияс жинди зулму гьабулагин аби, гьав чи залим чи вугин аби, гьеб жо гьесдас нахъ кӀалъайги, цинги гьесдас гъибат гьабиги гьечӀо. Цин цо гӀадамал цин зулму гьабулел рукӀиз кколел, цо гӀадамал хӀехьонгиз кколел кӀоларел исламалъ жаниб. Гьеб жо букӀуларо. Зулму хӀарамаб жо, диналъул вацал. ХӀарамаб жо нахъ чӀваз ккани, тӀоцебе зулму бицис кколаго. Щиб зулму гьабула бугеб? Кинги зулму гьабула бугеб? Лъица гьабула бугебги? Гьединго бицун буган, диналъул вацал, гьедин нахъас бицис бегьулездасан, цо пуланав чи вачӀанин аскӀо, валлагь, гьиндихъ вачӀун цо пуланав чи, дуй лъалев чи, дур гьалмагъ, яги дур вац, яги дур гӀагарав чи, яги дур мубожарав чи. Гьав чи вачӀун аскӀо гьиндир яс кьел яги яц кьел ягилан. Гьав чиясул батана дуй лъалеб жо, гьев яцги, ясги кьез мустахӀикъаб гьечӀеб, гьединаб жо батанани, гьеб жо бицинав чи вачӀараб махалъ, гьев чияс нахъаса гьеб бицине щибаб проблема гьечӀо. Бицес тӀадаб буго чиясда. Гьеб жо гьечӀо, гьелъул магӀна гьечӀо, гьев чияс нахъаби, гьесул квешаб гӀамал распространять гьаби, яги гьеб тӀибитӀизаби. Гьаб къагӀидалъ машвара гьабун чи вачӀараб махалъ, гьеб именно гьеб случай жани, дуе лъалеб гьесул, дуе лъалеб гӀунгутӀи батанани, данде кколареб, хӀехьезе бан кколареб ай ва гӀагарлъи гьабизе чиясулго данде кколареб, гьеб гӀунгутӀи биц ккола чиясул. Гьеб бугеб хӀакъалдалъун чияс мацӀ халалъ биччазе бегьулеб жо. Цоги бицун букӀана, диналъул вацал, чияс исламалъ жани гьечӀеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам малъичӀеб, асхӀабзабаз малъичӀеб, асхӀабзабаздаги, аварагасдаги, гьезда хадур рачӀарал табигӀиналдаги, гьезие хадур рачӀаралдаги, гьезие динлъун букӀичӀеб жо, динлъунги ккун, гьеб жо распространять гьабулел чагӀи, я гьев чи, гьеб жоги бицизе ккей, гьеб жо суризабизе ккей, гьеб жо гьелъул исламалъе бугеб оценка кьеги, гьелъулги бицун букӀана, диналъул вацал, гьеб бицаги бегьулилан. Гьеб буго къокъаб хӀасил цебесеб хутӀбаялъул. Жакъасеб буго, диналъул вацал, исламалъ хӀинкъи кьей мацӀ гьабиялдасан, цоцазасан мацӀ гьабиялдасан. МацӀ гьаби щиб жо буго, диналъул вацал? Цо хабар, цо чагӀазул хабар, цоги бакӀалда накълу гьабизе къасд, питна гьабизе къасдалдалъун. БичӀчӀана, питна гьабизе именно къасдалдалъун гьаби. Амма питнаги лъулеб гьечӀони, дов гьабги гьечӀони, гьаниб букӀараб жо доба биц бегьунгутӀинаб жо букӀуларо. Доба жо биц бегьуларо, питна лъугьун бугони, питнаялъул къасд бугони, гьеб буго бегьулареб. Гьеб буго мацӀ. Аварагас абун амруги гьабун, авараг Аллагьас Къуръана жани: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم». Абу тӀоцебе аварагасда бугеб хитӀаб, хадуб нилъедаги бугеб. Мун мутӀигӀлъугила, нилъги мутӀигӀлъизе бегьуларо, диналъул вацал, ай, нилъ божизе бегьуларо. Гьездаги божун, хӀукмуги гьабун, гӀадамазул настроениеги хвезун, гӀадамазда жо абизе бегьуларо. Лъидха? «كل حلاف», гьедарулев чи, гӀемер гьедарулев чи, «مهين», гьерсалги бицулев. Щай, диналъул вацал, тӀоцебе «حلاف», гьедарулев, хадуб «مهين», хадуб гьерсалги бицулев абун? Гьанис бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал, Аллагьас Къуръана жани цо гӀай рагӀи цо гӀай рагӀида цебехъ лъун букӀуна гьел жан пайда гьечӀонани. Гьелъул жиндирго пайдаги, жиндирго хӀикмат букӀуна жани. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, гӀемер гьедарулев чи гьеб жого бугила, гьесул сифат гьерсалъе лъугьун, тӀоцебе. Гьерсалъе лъугьун вачӀунани чи, чияс абураб жо рагӀи гӀезкво. Чиясул рагӀиялъ божи вачӀунани мун, гьесул гьелги кинги божи. Щиб разница бен вачӀун? Аллагьасдасаги хӀинкъичӀого гьерсалъе лъугьун чияс, гьесул рагӀиялъ мун божи вачӀун, гьесул гьелги кинги божи. «هماز», гӀадамаздасан жинца гъибатги гьабулев, гӀадамазда гӀайибалги чӀвалев. Гьав гъодинав, дов додинав, доцев халатав, ацев къокъав, оцевас гьадин гьабу, дацевас гьадин гьабу. Дуниялалда ватарщинав чиясда гӀайиб чӀвала, диналъул вацал, цо жив хутӀа. Гьединаб къагӀида буго цо-цо гӀадамазул. Цо-цо пуланал гӀадамал руго, диналъул вацал, диналъул вацал ругилан абун, гьоркьор ругел. Жидеца гьабулеб гъибат, бугьтан гьезул хас нахъ босанани ха. Гьел гӀадамазул гьан квана гьесухъас нахъ босанани. Вообще, нилъер шугьаб щесад гъоркь, шагьабад гъоркьа щиб йихьизе вуксечӀо гьел гӀадамал. Гьединал цо-цо гӀадамал руго, машгьурал гъоркьов. Досул гьан кванаялдалъун, гьасул гьан кванаялдалъун. Машгьурлъизе ва щай машгьурлъула, диналъул вацал? МутӀигӀлъула гъора рукӀиялъ. Хасдаги аварагас Аллагьас Къуръан жан: «ولا تطع», анихъ мутӀигӀлъулги машгьурлъарав гъол. Кинги мутӀигӀлъуларин нилъ? Гъолдин гъибатги, бугьтан дуниялалъ вацас гъас гьабулеб мехалъ, нилъ гьесда паррагъа гӀодоги чӀун, гӀенеккун, цӀакъ кутакалда разиги рукӀуларо нилъ. Гьедин нилъ мутӀигӀлъи рукӀиялъ биб распространяться гьабулеб, гьелъул вугоги машгьурлъарав. Нилъ интересно буго, в смысле, гъибаталъа. Чияс кӀалъа нилъ интересно буго. Интересно гьечӀунани, дуца вичча гьечӀо. Нилъ. Щай, дур эбелкьас бицбечез гуцо? Дур интересно батанан гьеб, гъибат-бугьтан гӀенеккизе. Бицех батана, биц. Дур яцас бицбечех? Дур вацас бицбече? Бицере чи батанан? Волги дур вацал, диналъул вацал. Волги диналъул вацал руго. Диналъул вац Аллагьас цеве гьавун родной вацадаса. Къиямасеб къоялъ мусульманав диналъул вац дуцахъ алжаналъ инзул, дур родной вац кафурав ватан, дур алжаналъ инзе дуцахъ, дуй кигӀан къваригӀанав, о жужахӀалъан инзул. Гьел диналъул вацазда гъоркьоб букӀул диналъул ваца, хӀакъал, жидер хӀукъукъал, должностал, мисалалда, тӀубаз кколел. Дуд аскӀоги вачӀун, дур диналъул вацасул гьан кванал чис байб ккараб махалъ, дуд лъаскколо гъов чи, досда аскӀой ун, дур гьанги кваназе вукӀи гъов. Дуй жакъа интерес кьурагӀан дугъусул гьан кванаб гӀенеккизе. Ва цоги ватизул дур гьан кванаб интерес кьуревги. Амма дус жакъа нахъ чӀванани гьев чи. Гьев диналъул вацасул намусадги, гьесул чесадги хъатӀизетасан. Гьев чи нахъ дус чӀванани, метер цукъал дур касац, дур нафсадги дур чесад хъатӀулев чи гьеб нахъ чӀвараги щолдуй, щив Аллагьас хӀадурулдуй гьев чи. Гьединихъ мутӀигӀлъи вачӀуна, диналъул вацал. Ай, нилъеца гӀенеккулаги гьечӀунани, нилъее бокьуги гьечӀунани. Гьел чи машгьурлъулар, гьес гъибатги гьабулар. Цоги бакӀа нахъ чӀварма, кӀигоги бакӀа нахъ чӀварма, лъабгоги бакӀа чӀвармаха. УчӀугъу расвасенца дайгу ботан чи гъибачинна. Щай гъуса абулбехъи, абис кколеб гъуса дуца гъибат гьабулеб, гъуса ботан кколеб гьогейилан. КӀибиго абичӀого цахилъун чайги гьекъон, цахилъун хинкӀалги квана. Диналъ вацасул гьанги кванан руе махалъ. Гьеб мах щибха гъуси кколги цо гьабулеб цӀакъаб жо бугилан. Гьеб гъибат-бугьтан гьабулеб основной гьел чагӀаз рукӀу, диналъ вацал. Гьезул жодорго жоги бицун, тӀадегӀанлъиз гъузул жо тӀире гьечӀо. Гьезул букӀарани жодорго жо бицун, жал Аллагь, гӀадамаз цер тӀадегӀанлъиз жо, гьез гьеб бицин букӀана гьеб. Цогиязулги бицун Къуран бугъи тӀадегӀанлъи, цогиязда малги чӀу, гъоги дагӀу, дугӀан къазо гьемал тӀадегӀанлъиз. Гьедин рахулар, диналъ вацал. Аллагьас тӀалаб гьечӀого дина чагӀи. Гьедин вачагӀазда мутӀигӀлъиз бегьуларила хъван мун нилъед, Аллагьас Къуръан амру гьабун нилъед, нилъ мутӀигӀлъиз бегьулар, ай, нилъ гӀенеккиз бегьулар, диналъ вацал, чӀайилан абискал, дуй кӀо бачӀина, нахъ, просто дус абун чӀо бачӀина, вахъун хед нахъ ай василис. Вахъун хед нахъ ай, гьелдалъун гӀайги бихьизаби, мун дур диналъ вацасул гьан кваназ муразичӀелъе. Гъусул мунагьал гьоркьун участок гьавизе чӀолъуги, гьавигизе гӀоло. Вайлун, жужахӀалъул кӀал бугилан, диналъ вацал. Аллагьас Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده». Аб сура гьалиб бакӀ. Щибха гьелъул магӀна, диналъ вацал? ЖужахӀалъул кӀал бугила. Щибав жинца ишараялдалъун яги жиндир фигӀлуялдалъун, жиндир десуялдалъун инсанасда гӀайбал чӀвалев чи. Чиясе бугел жужахӀалъул кӀал. Лумаза, гьав жиндир рагӀиялдалъун гӀайбал чӀвалев гӀадамазда. Ай, рагӀиялдалъунги жиндир ишара, берахъ къвади ишарабиги гьарун, яги жиндир фигӀлуялъ гӀадамазда гӀайбал чӀвалев чи, гьел чагӀазе жужахӀалъул кӀал бугилан. Гьединал чагӀазул, гӀайбал чӀвалел чагӀазул сифат дальше Аллагьас гьебго сураталда жан баян гьабулеб нилъее, кинал ругел гьединал гӀадамал? «الذي جمع مالا وعدده». Гьел чагӀи ругел гьел, жодоца дуниялалъул боцӀиги бакӀарулел, гьебги рикӀкӀула рукӀулел, гьеб гурани тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀо. Гьеб жоялъулго тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀо, гьел гӀадамал рукӀулел гьединал. «يحسب أن ماله أخلده». Гъосие кколеб бугила гъодинихъ боцӀи, даимго жиндихъ хутӀбе боцӀи бугилан, гъодин ракӀад кколеб бугила гъосда. Гъоб боцӀиялъул хасалъ цӀезе вугилан щиб ккананги. Щиб рехъа Аллагьас гьединав чиясда? «كلا لينبذن في الحطمة». «كلا» абулеб чи мекъа кколеб бугила. Гьев чи рехизе вугила хӀутӀама, гьеб жужахӀалъул кӀал, щай хӀутӀама гьел цӀар лъун мегьулъа. «تحطم ما يلقى فيها», жанитӀа рехараб жо момент, ва лъим тӀекӀезабун гьалаг гьабулеб букӀел. Гьединаб жужахӀалъул кӀал бугила гьесие. «نار الله الموقدة», боркьараб жужахӀалъул цӀаги бугила гьесие, кинаб? «التي تطلع على الأفئدة», гъоб цӀа речӀчӀарабго, прямо ракӀилъ жанго цӀа унеб, ракӀилъ жиб баккулеб, гьеб хӀисаб. «إنها عليهم مؤصدة», гьеб жужахӀги бугила, диналъ вацал, гьел гӀадамазда тӀад къазе къан, «في عمد ممددة», гьелъ къазе къан кӀудиял воротаби нахъа, хӀубалги рахъун чӀезабу, гьадин нахъа, ушалги лъугьун нахъа кӀудиял балкаби, щиб гьуниб гъуниб бахъун чӀезабу, гъоб нуцӀа рагьичӀоги. Гьедин жужахӀалъул кӀалги тӀад нахъа чӀван, жужахӀалъул кӀалан жанги хвезарун, тӀад нуцӀаги рахан, нахъа гьедин цинги кӀудиял гьел хӀубалги чӀван, гьедин рахазе рахан гьедин жанги кӀудиял гьел гӀадамал. Валиязубиллагь. Гьаб жоялъе магӀна щиб, диналъ вацал? Вроде кколеб чиясе, дица как балагьун, дица кӀал кколеб, дица кӀудияв. Цинги, цела къо бахун дица илан. Гьаб жо дуца кӀалалъ гьабулеб бигӀан заманалъ, яги дур фигӀлуялъ гьабулеб бигӀан заманалъ, мун жужахӀал чӀвазе хвасарлъи ва, диналъ вацал. Гьел цӀакъ кутакад, цӀакъ кутакад важин жо буго гьаб мацӀ. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиябго бохъад гьоркьоб бугеб жоги, кӀиябго чанагъад гьоркьоб бугеб мацӀги. Гьеб кӀиялъул жаваб дуца кьунани, дица дуе жаваб кьела, дуе алжан букӀиз бугила. Настолько чияс следить гьабиз ккол, настолько чияс хӀал кӀун, къварбахъис кколеб жо буго гьеб мацӀ. ЛъикӀиялдаги хӀацӀцӀун, квешиялда хӀацӀцӀун бичичӀо букӀизе. Чиясе лъала, каждый лъала, жинца гьабулеб гъибат, жинца гьабулеб бугьтан. Гьанже щиб гьабиз бугеб, диналъ вацал? Гьелдаса цӀунез кканани, Аллагьас Къуръан жан бищун аят, Аллагьас сурат рещтӀана, жани суратул Фалакъ. «قل أعوذ برب الفلق». Дица цӀуне гьарейила, МухӀаммад, цебе МухӀаммад аварагасда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадуб нилъеда буго гьаб хитӀаб, цӀуне гьарейила Аллагьасдалъун, жинца рогьел хвалккули, ай рогьизаб, дуниял рогьизабулев. Сундаса? «من شر ما خلق», Аллагьас бижарабщинаб квешаб жолдасан. «ومن شر غاسق إذا وقب», сардилъ рогьиги ун, сордо бачӀараб мехалъ гьениб жан лъугьулел квешлъабаздасаги цӀуне гьарейила. «ومن شر النفاثات في العقد», наффасат гьарун, диналъ вацал, пулел, ай гъол сихӀру чагӀазул къайда буго. ГӀукъад щиб? ГарцӀал руго. Кинаб гӀаги нилъер, цинги дармил букӀана, нилъер къотӀи-къай гьамун бухьун бугеб, цинги никахӀалъул букӀе, ячарал чӀужу, цинги магьари ккун, жо буго гарцӀал. Гьел гарцӀал ричизе жидеца сихӀру гьабулел гӀадамазулги квешлъиялдасан. «ومن شر حاسد إذا حسد». Цинги хӀасед, хӀусуд гьабулев чиясул, гьесул квешлъиялдасанги. ХӀусудалъ букӀул, диналъ вацал. ХӀусудги лъугьун, гьел гьабул, диналъ вацал, гӀемерав чи рехула гьелъ. ТӀокӀаб жо батуларо, ахадур размеркаб кколаро махалъ, церачамалъ. Просто чиясул хӀусуд бегьул чиясда хӀусуд. Гьеб хӀусуд буго, диналъ вацал, бихьи-бикъияб жо гьечӀо гьеб. Каждый чиясул ракӀалде бан биб жо буго гьеб. ЦӀунез кколаго, хьоз кколаго, обуздать гьабиз кколаго. Дуда лъикӀаб жо цогиясул бихьараб, признавать гьабиз ккоз ккола чиясе. ХӀусуд берес бечез бегьуларо. Гьеб хӀусуд берес бечелъ гӀо, диналъ вацал, Бану Исраилал жугьутӀал жугьутӀалъун хутӀана. Аллагьасул бищун цимахъа гӀадамалъун хутӀана. Щай гъозул хӀусуд бер? Киб бер гьанна гъозул? ХӀусуд берес сабаблъун куфрат хутӀана гьел чагӀи. Гьезие прекрасно лъалеб букӀана, диналъ вацал, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагги вукӀиги, гьесухъ бачӀараб жо исламги букӀиги, гьеб жо динги букӀиги, Аллагьасда бачӀараб жо букӀиги гьезие. Прекрасно лъалеб букӀана. Жодохъас вайчӀого гьев, жугьутӀазда гъоркьос вайчӀого гьев абураб хӀусуд бер гьел чагӀаз ислам босичӀо. Гьединаб жо букӀун, диналъ вацал. Гьеб хӀусуд каждый чиясул букӀулеб жо буго гьеб. ЦӀунез кколаго. ЦӀуничӀони, диналъ вацал, хӀусудалъ нилъ рехула. Нилъ фискъоде ккезарул, ахираб мунагьаде ккезарул, куфрат ккезаризе бегьулел. Аллагьас абулеб буго, диналъ вацал, Къуръан жаниб: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Гьел гӀадамал, диналъ вацал, жодоца иман лъурал бихьиназе букӀа, иман лъурал цӀуял руччабазе букӀа, жодоца гьезие зулму гьабулеб, гьезие къварилъи гьабулеб, хӀусудалдалъун, мацӀалдалъун, гъибаталдалъун, бугьтаналдалъун, жодор фигӀлу десиялдалъун, кинаб гӀаби батӀалъи гьечӀо, بغير ما اكتسبوا, гьезие заслужитги гьабичӀого. «فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Гьел чагӀи ругелахъал, явни къайдаялъ жидее гӀазаб щвезе жидеца мунагь гьабурал чагӀи. Ай щаклъи гьечӀо жидее гӀазаб щвезе чагӀи. Гьелдаса тавбуги гьабун, гьел гӀадамал тӀаса лъугӀизаричӀони. Гьеб жо хизи къварилъи бихьизе чагӀи ругел. Аллагьас Къуръан жан гьавуралъе. عن حذيفة رضي الله تعالى عنه, ХӀузайфатидасан буго, диналъ вацал. Муслимил бицараб хӀадис, Бухари, Муслимил бицараб хӀадис буго. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул авараг рагӀанила, يقول, гьес абулев: «لا يدخل الجنة قتات». Алжана жан лъугьизе гьечӀила мацӀихъан. МацӀал гьарун гӀадамазулъ хьвадун питна гьабулев чи, гьев чи алжана жан лъугьизилан. Бухари, Муслимил бицараб аварагасул хӀадис буго, диналъ вацал. Эх, диналъ вацал. Гьелъ, диналъ вацал, гӀадамаздаса. Цо-цо жо буго гьанже. Лъалцин лъаларев чи уже гури хунго гӀадамазе. Ва щай жиндир гӀумруялъ вихьицин вихьичӀо уже гури хунго. Щай? МацӀ гьабулел чагӀи гьоркьоб хьвадулеб сабаблъун. Аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: «لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا». Жиндир асхӀабзабаздасан, аварагас жиндир ва диналъ вацал абула, жиндир асхӀабзабилалда, нилъер диналъ вацал руго. Нуж жинда щвезабугила диналъ, ва жиндир асхӀабзабаздасан цо гӀаги жо жинда щвезабугила. «فإني أحب أن أخرج إليهم وأنا سليم الصدر». Жиндие бокьун бугила гьел гӀадамазухъ инзе, гьел гӀадамал дица къабулги гьаризе, ракӀ, сахаб ракӀ букӀун. Ай, приветливо къали Къуран гури. Но цоцас жо бицараб мах уже гьаб ракӀа жан цо бажан рехун буго, цо кинаб бугониги. Цо фитна. Уже дуе гъо ваца, гъо чи приветливо принимать бажарула. Щай тут уже заложен хӀумук гъо чи опасный чи вуго, яги гъо гьадинав чи вуго, я гъодинав чи вугилан. Дуе гъоси жо бицин бажарула уже. Гъоси дагӀват гьабун бажарула уже. Амма тут гьале бачӀуна, гьайги чеса, дус кигӀан ракӀа гьабун бицин кинан. Эх, дида бицугилав, гьединго диналъ вацал, бици кколаро, доба бицун, гьаниб бицун. ГӀадамал рачӀида уже рихсан вукӀун гӀадамал. Лъаца лъаларчагӀи рихун вукӀун. Сунде? Гьадиядна ккора гӀана лъимазе рихун вукӀун, лъабкъосан барачагӀи, анкьасан барачагӀи, лъимазе гъоб данлъани шарутин лъаларчагӀи. Рукъу эбел-инсус бицун гӀемер рихсан вугьазив. Эх, диналъ вацал. Щибха бачулел? Эх, нилъер бачула обществоги биххият, сплочённостьги биххият, цоцалазул рахъги кунгурдият. Цинги ахират, ахират щибха кколеб? Ахират фитна ккола, диналъ вацал. Цо чӀвай ккол, цо рагъ ккол. Щай? Дус дун нахъа дур, дун нахъа вацас нахъ бачалаб мах бицес, оцес, оцес, дур нахъас бичӀчӀи бачалабу. Гьадин бицун, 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 ин гьавго. Цин гохлу ахир фитна кколу. Фитна ккечӀого букӀоро. Ци кӀудият баху. Щиб гохлу причина? Нилъги бичина, нилъецго бичара, нилъ микъи гьарикьи буго. Нилъец гьукъум карагӀан жин заман гъодин баху букӀо. Хирсаги хӀадис азулна кваса. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبرين. Авараг صلى الله عليه وسلم анила, анкьанкъун цо кӀиго хоб бугеб аскӀос гӀемер. فقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: «إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير». ГьабсагӀат гьеб хабар чӀван, гьеб кӀиявчиясе гӀазаб гьабулебила. Амма гьев чиясе, кӀиявчиясе гӀазаб гьабулеб гьечӀила, гьел чагӀи кафурал рукӀанила, цинги гъодинав, цинги зинав чагӀи рукӀанин, цинги яги гьекъол чагӀи рукӀанин. فأما أحدهما, гьезул цоял вугила, гьезул гӀазаб гьабулеб бугила, فكان لا يستتر من البول. Инса, ай, по-малому, жиндир нужда исправлять гьабун хадуб, гьеб хъублъиялдасан вацӀцӀалъи гьабулеб букӀос. Ай, бацӀичӀого, чуричӀого гъодинго тӀажуцӀцӀан гьеб жо гьабулкъани чи. Цола. وأما الآخر فكان يمشي بين الناس بالنميمة, цогиялъулин амунани гӀадамазул гьоркьоб мацӀалъун ккарлукъани. Жуялъул гӀазаб гьавулев сал хабачан релълъайи. الحديث رواه البخاري, Бухари, Муслим сахӀихӀ хӀадис буго. رضي الله عنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.